Hanem büün lafedecez yalnızlık için. Halizdän baktıynan, dolayımızda var çok yalnız insan. Çoyu yalnız ondan, ani onnarı annamêêrlar bu dünnedä. Nicä söleerlär, tok kişi aaç kişiyi annayamêêr. Biz dä bilmeeriz, ne iş için düşüner yanımızda duran kişi, angı kahırlar var onda, hem nicä o geçirer hergünkü kendi ömürünü bu erdä. Halis baktıynan, çok sıra bizim yaşamamızda bizä önemli o, ne biz yapêrız, nicä biz götüreriz kendimizi, hem sayêr mı başka insannar bizi. Yanında duran kişiyi bişeycää koymêêrız. Ama bilersin mi sän, ani biz hepsimiz bir türlüyüz. Hepsimiz aalêêrız canımızda, kapanıp da hepsindän, açan bizä prost. Hepsimiz aarêêrız o kişiyi, angısı kendi gelecek da uzadacek kendi yardımcı elini türlü zorluklarda. Taa ilin ona, kim evli, var uşakları, büük aylä ya da çok var dostu. Ama nicä pek zor geler onnara, angıları yalnızlıkta bulunêrlar sakat ya da hasta, ya da ihtärlıkta kaldılar yalnız, ya da koolanmış oldular sensellärlän. Germaniyadan psihologlar sayêrlar, ani yalnızlık o hastalık, angısını lääzım ilaçlamaa. Bölä baktıynan, ikidä birdä biz hepsimiz hasta olêrız. Bibliya üüreder bizi, ani biz iilik yapalım hepsinä. Esap alalım onnarı, kim üüsüz, koolanmış, kimi biri annamêêr. Filippenlerä 2:4 yazılı: Düşünmeyin salt kendiniz için, ama başkası için dä düşünün. Uzat elini ona, kim yalnız. Zerä ne zamansaydı Allah uzattı kendi ellerini sana. O yarattı seni bir kişi gibi. Bil, ani biri annamêêrsa seni, İisus herzaman hazır seslemää. Hem same O halis annayacek seni. Hristos var nicä olsun sana dost. İstä bunu dua ederek. Zerä kendi Allah dedi, ani hiç brakmayacam seni, hem hiç atılmayacam sendän. Paylaşın bu videoylan, ani başkası da çeketsin düşünmää bu temaya.